Nang yang alo ngau hang ta pei ke si ngoh bu chat. Tokei Christian lungmei lan ong hu ya ba pei hu ba yok ba ngoh bu. Au ba CBCN ya missionary yang Reverend Longri tam. Iya mong u mai, mong u nyam tai. Yang ba i chai ba ma Wakching ching yu a, mission center me la ka tok pha ta bu je chai bu ma. Hau hau hu a. Tau la le ne se ting ba missionary ne e Wakching ta pei bu. Ka pei bi, i pei bi ta mong mei a. Hawan ta Wakching ching yu mu bu, Wakching a pan nga hai ngoh nang. Kang bra lan yong a tip mei ngoh bu. Konyak ching yu jing ha ma. Pan ja ma kang bra ja ja hai ngoh nang. A bu Wakching ching yu ma. Head kang bra, assistant jing yi. Jam bu ba je ja. Lim lim nu hei ngau i palan, wui palan ngoh bu jing yu. Tokei kang bra lan shut bu shut jing ye ka ma, ka ta ta phe nyei hai ngoh lak. Wakching kang bra lan shut bu nyui ma. Ham ma, haki bu jing. Hau lak jing na pei bu ta. Reverend Longri pei bu ta mong ma ya iman a ting ma jim ngoh tum yang a. Hai kang bra ne, je chang kok ngoh bu. Len mo pa. Tau wei yang a, keng bang da lai ya. Leng ha chi ma. Yak tu ne lai yang a. Ha tu li, li tu man ka tok kai. Nang tau ma pei ya. Ha tau ma shut yang a. Konyak te nyau lai fa. Sa halan ki i tau bu te het kang bra ba. Reverend Longri ya. Mong u yong me nu ya san bu. Haki ye Konyak ka ta tau ma shut yang a ka wang jing deng pa ji la ka i mang ki te ngoh bu de. He kang bra ba halan chin i, to bu i mong mai. Sang a iman chiang ching lak chin ne Longri ya yong a ngang. Iman pui ong chi bu de, he kang bra nok mu chim mong ngo. Sang sa a wak chung to mu mang ngo ka lak. Pan ma nga ngo yang a pan ma nau she lan chiong chim bu. Yang bu ching wui ba lan a, he kang bra nok mu chim yang a, seman lam pi tai so bu. Konyak hang ka ang ha che tai so bu. Konyak control na meng lak jin ne British pei ya Wakching mu shut yang a. British lan ye Wakching wong chun yang a Konyak ching yu ching ha de cha ji. Hok wui bu ying ngoh lak cha ji ka kem lak je be nyau lei bu. Tau kai ok ka sang bu ne Konyak ka ngai bu. Tau li li tai so bu nyu nung ngoh bu ma. Reverend Longri iman phau na ong bu te. He kang bra nok, chau ka mai shut bu kai. Shut lak shut jing a anang, Konyak shut jing a shut bu. Ha bu, hong chung nai ku ne, am ha shin shin ne. Chi, tak yang a tau nem yang a tau mai shut lak kong ka bu. Iman jing ngui ba lan tau ma kong kum shut yang a. Pei tau bu te Reverend Longri tau nang tau ma shut kai chau. I ho ka mu shut bu. Hawan te Reverend Longri i te chu te pei bu tau ka ta la na yu yu yang. Iman te tau chu bu chu bu ngau ka ma. Tau pai ma ya la gang se ma tai se tai bu ma. I ya. Ok bu chen ne iman hang ki bu observe de. Sing ya na ngang bu. I pei shut jang chu iman na nai shut jang a. Hang lak si. Ka ni. Pelu wat wang lak. Pan si yang a, to wat wang lak. To ka ni seng cha pong chun yang a, to hup man mong mei pa yang ngau ngau lak. Anu wong wei ma yu ngai ying lak, halan chin. Hama to yo mi shut. E ya observe, lai khan lai tai. Nu man ka ni tha se e ngai yi te. Yu ta yang kai se ngai yi te. Yang bu iman nang bu pa te phai e lai bu. Ya cha ya e o, ni pha cha in yang ong chi bu, shu cha nga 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 chi bu, chi ta yang ngo wa nam ning yi bu chi bu nga ngo nang bu. Halan chi ne shou san ba Rev. Longri ya. Konyak chu te shing lak chi ne, Wakching long ba lan phai pang bu bu nga ngo nang bu. I lai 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 yang a i a. A to ka ta lan na mu, a ting ba ling ka lak yang. Chi yang i chu te pha bu hang chi. Konyak ching yu ching ha. Nu man ngau ka ye ching mei pei de ki. Anu, nu man ngau ne mu. Te man te cham lak ching ne missionary si yang cha pei ngo nang ki. To ke to wu yang a pang chim chi yang Konyak Christian, na non Christian ye ba kong kum bu cha ma chi ma. Si tai seng ke chi tam bu. Tau te pang chim chen yek lak sa. I tau te Wakching lung ba lan tau. Ai yang ye te bei yang a chim lak ya. Chi tau bde, Reverend Longri hang ibu shi. Nyu chung o, Wakching ya fan. Anu ha ying jin anu man mong da sang, Wakching ya fan chi ya. Chi tau bde, atung ma hagi ya. Wakching ching woi palan chim yang, pang chim ya laka, chu e bu wang bu. Reverend Longri pai ya, 1950 November me pai bu. December me i chua tamu ling la ya, hi bak wun bu. 51 me ngo pai bu. 1951 i dui ling bu wang. Am le December, pan me bu, pan me ni. December 10 to 12, 1951 me, Konyak pang chim ya, Wakching chim wang. Awan de Wakching lung balan yan bu ngau hang chi, Wakching ma ke pang Konyak chim ma. Ching yu ching ham bu lung ang lan khong kum chim ke. Ha ying mong ta sang Wakching pha ma. Chi da be ting ma ke chim. Hake chim bu pang chim nok ka ang pan, pan chom wi bu, sao chung o me. Gui yang a pang chim a mong me shut bu wa, to ye gang bu, nau me lan, anu ang ba lan pei bu, yu yu o pei pei. Pang chim mong me, haki shut bu, teman saya, khong kum bu, o leng a me ping inang. Habu to ni bu, 1951 December me bu, Konyak pang chim yup nong ma, a wan tui, au pa lek wan pe bu lan, a ngang shut bu. Konyak wang lam me, ang dak ang yong lan a, pan ha lan pe cham a, shi hau ya, shut yang ha ying bu, a me yang anang bu ngop bu. Wang chim te hau ben ne. Habu nok cha, we yang a tau me chim te chim me. Ling chong me yong e, ka ta cha hang i ngau i tu shing ya wang a. Pei bu. Konyak ship i chim tam lak jing de ju de mong sang bu, Reverend Longri ba ju de, Wakching jing yu wui ba lan ne ya yang a, Konyak ka chim wang bu. Konyak a wang ba pang chim chim wan da. Bu mai nok a pan me cha, to ni Wakching e da ye gam bu. Tam chong, tam chong meng bu lan he ngo bu. Man meng bu Konyak lan chim bu. Sa anui, chau hawan da, scout na ngo bu kai student meng wang bu ma. Yum nok mong shut bu, nau me lan all te ut pei nang. Wan tong chim mei bu ba, la yang, a wan tui pei shut bu. Tau ki a leng, Reverend Longri, sau si bu mong sang bu kai Konyak a chim ni tam yang, ka tong yu me, ka wang ang jing tau cha se, sa, Ang nok takap ep tege, ko ep tege. Tau me lai le se teman ne nyau lei pok tege. Hem lok pok tege. Halan chen ne leng bu alau ye che. Sau san balan sau chi yang bu. Hawan dan nu. Ju tem sau chi bu sa je ha ying a pa to bu tem me yang a. Ngo bu, ngo bu, pa bu, ha bu. Wakching ju nyu a. Hi bak pa ma teng lui lai tam bu. To pei su a yin bu me bu au student lan ku nyo ne pei. Sum nek ne tem yang a, te pa me tem yang a. Ne ka ne nyok pei pei bu te teng. So teng. Tek ba lan na me yang teng ha bu jat kai. Konyak kai sang nyak ja ba. Imana wo wo wo, ni yo ni. Nek ne te teng ngai tau bu te. Ke u yang a te bu bu ngau ne ngo nang bu. Halan chen, ha ying a mai ha, si ka ma nyu jing pan jing a mai tau, mai plan chen ngo bu sau san balan, chi be. Sang a sau chu sau san balan ka ye. A khung a yin en tam bu. To ke sang a sau chi bu, ka tong yu yin lak chen a, Jisu Krista, ka wang ha. To ke shin ye si sau chi bu ja.